Where this papa dey now? Where him dey now? Where dey sup now? Eh? Ah, for God, this papa no dey. Where the papa come go now? Where he come go now? Abi he don go meeting? You know say God dey chop. Ah, the papa say, hey, no be juju be that. Me trust am die. My son! Baba, this life don tire me. You be mumu. When me I dey alive, Baba, I wan make money, all way na way. All way na way. I no get phone. You know, Baba, see, eh, we don come, say we don come. And we know say you go do am for us, water water. You go do work for us, Baba. When me I dey alive, young boy like you, you no get money. Young boy like you, you no wan make money. Baba, run am for us now. Ngorigo. All way na way. Idiom. Idam gbara mi ba yembe bo bere bang. Ku bana gbara bang. Kida yembe ko garuru. Idam gbara ko garuru bang dok. You be mumu. You go bring your girlfriend. Eh? What for? Yeah, this man say, which kind girlfriend again? Uh-uh. Who wan kill you? For small matter we go run for us. Oh, comot for here. See the way this man now. I no understand. Where you dey go? Where you think say you dey go? Ogun wan kill you now. Ogun wan kill you. For, ah, Baba. Ogun wan kill you now. How you go tell me say make I bring my girlfriend? You be mumu. Eh? Baba. No be money you dey find? No, no. See matter o. Ah. E be like this Baba no, e dey use Ogun dey play. Ogun dey kill you. See, we don come, say we don come. And you no go fit do am. Make we comot for here. Ale, wait, make we do another thing, make we do another thing. Oya. Puff, puff, puff. Disappear. Wetin give these people power? You be mumu. Wetin give them power? Exactly. These people get power. Hi! Hi! Ask. I tell you now, this Baba sure now. Baba, Baba, we don come. Ogun wan kill you. Ogun wan kill you.